ठीक है, नाम बोल। नाम आपणो अभिषेक। अब ये पासे कई लगावे, रामचंद्र कई लगावे? बच्चन। हाँ? ना, अभिषेक मेनारिया। मेनारिया नाम है आपणो, अभिषेक मेनारिया। करदा ना, करदा ना, शेर गधे नु कॉपी करदे, करदा ना। यो कई लिखो अबे पासे कोष्टक में? हाँ, यो तो लिखणो है। तो? यो तो गानो है। गानो का गाई रे, पहले नाम लिखा दो नी मने। हाँ भाई, थारो नाम बोल फटाफट। दिनेश दूध डेयरी वाला, कुल्फी, छाछ, दही, घी और मावा री कुल्फी ने सब उपलब्ध है अपने वहाँ। अरे, यहाँ के प्रमोशन कर रो कि तू कई? सालू वीडियो देखिन प्रसार करवा मंडी गयो यार ये तो। मु फाइनेंस वालो हूँ जे यहाँ होम लोन कर रो हूँ? बिजनेस बताई रहा सब यहाँ। नाम बतावे नी यार, दूध, दही, कुल्फी थी मारे कई काम? पटवारी साहब है, फाइनेंस करवाने नहीं आया थारे। आज तू दे हो। नाम बोल भाई, नाम बोल थारो। दिनेश दा लिखी दो। दिनेश दा। सरकार रे थे दा लागी रहा के? थे के मार के छोटा भाई, बड़ा भाई कई लागी रहा थे? जो नाम है मेन वो बताओ नी, जो कूपन में, राशन कार्ड में कई नाम है वो। भोरे रो दा, आगे कई भोरे रो। हाँ, दिनेश लिखी दो। दिनेशो लिखो, दिनेशो। हाँ, अब बताओ मने मैटर कई है। पटवारी साहब, यो जो थाने हामू हेड़ो देखाई रो नी? हेड़ो तो ही कोनी में तो। वे का देखी रहा यार, पहला दी मैं तो आगे खेत आइयो। मा हाथ हामू देखो। हाँ। यो जो थाने हेड़ो देखाई रो नी, यो रो, तेरे पे थे ऊबा थका हो। हाँ, यो। यो हेड़ो है के? अणी हेड़ा थी वणी साइड, अड़ी दिनेश रो खेत है। हाँ, वो तो मने लागी रो बिल्कुल, केरो खेत। ठीक है? हाँ। अणी हेड़ा थी अणी साइड आपणो खेत है। आपणो नहीं है खेत। तो केरो खेत है? यो अणी यार दिनेश दा रो खेत, रमेश दा रो खेत है। मैं दिनेश दा रो खेत, मैं रमेश दा रो खेत। तो थे कौन हो? मु पातीदार हूँ। रमेश दा रो खेत पातीवाई में ल्यो आपण, पातीदार हूँ। अरे तो वणारो नाम लिखाओ, थाणो नाम का लिखाई रहा फिर दादी? का, तो मारो नाम लिखा का नी, पाती में लई रखियो तो। देखो, खेत पाती में लई रखियो। अणी आका खेत री जिम्मेदारी केरी वई? जिम्मेदारी जेरो खेत है वेरी वेगा। मेरी काम है कि पाती में ले रखियो तो मारी जिम्मेदारी है नी पूरी। थे तो मारो नाम लिखो, जो भी वेगा केस है सब मु लड़ूंगा। हाँ, पाती में सरकार ले थोड़ी रखियो। हम भी लिखवा के पातीवाई में लिया है, सरकार ने कहनो पड़ेगा, पाती दिया गया है रमेश द्वारा। चलो बोल, बताओ मैटर कई है अब? मैटर अब मु थाने बताऊं नी पटवारी साहब। 2 साल वई गया। 2 साल वई गया दादा ने मरिया ने। आपरा दादा ने मरिया ने 2 साल वई गया? मारा दादा ने मरिया ने 2 साल थोड़ी वई गया। मारा दादा ने का मारा है? तो? भन्नाट बीड़ा पी रहा वी तो, के करे बैठा बैठा आराम से। तो दादा केरा मरिया था जी? दादा एरा मरिया है। आपणे तो 3 साल पहला बाई मरी थी। छोटा बाप। हाँ। बाई मरी। वणारो कीधो मोसर। मोसर। 3 साल पहला वणारो मोसर कीधो। धूमधाम थी मोसर कीधो तो बढ़िया बैंड वाजा थी। और मोसर में अणार घरा ने सुल्ला नूत जीमण बुलाया। 25 जणा है अणार घर में। 25? पहला वणने देखो। 25 ही जणा अणारे हरका किलो करन जाणे कई। सब अणारे हरका हाई पाई। सबने बुलाया। ठीक है? और अणार रिश्तेदार ने भी मैं वो चिट्ठी मेली। सबने जीमण बुलाया। अणार आड़ी जी हो 150 जणा जीमण आया था। है के? कई रोक टोक नहीं थी, सबने जीमण बुलाया माए सुल्ला नूत। अणारा दादा मरिया ने 2 साल पहला मोसर कीधो के पागड़ीबंद बुलाया। कई था? पागड़ीबंद। पागड़ीबंद। यो भेदभाव व्यो के नी व्यो? या मन री नफरत वई के नी वई? बिल्कुल। मैं तो सम्मान दीदो। सबने सुल्ला नूत बुलाया, ने अणा पागड़ीबंद जीमण बुलाया। या बात तो है यार। कतरा बेईमान, कई कतरा बेईमानी लोग है। खाई ने खाड़े देवा वाला लोग है। पसे आगे? पसे आगे कई, बस या बात खत्म। आज खत्म? हाँ, बस। तो इनमें खेत रो मैटर क्या है? खेत रो मैटर थोड़ी है यो भाई। खेत रो मैटर अलग है। ये तो 3 साल पहला री बात कई रियो हूँ कि अशो एबलो आदमी। अबार लड़ाई वई है, तो मारे अणने हुणाने कहणो थो एक बार के थाए मने जीमवा ने नी बुलाया वणे, वा बात मारे अंदर गसी री काटी। वा हुणाने कहणी थी तो कई दी हुणे। अरे तो मु सब यान में डायरी में मैटर लिखी रो, खेत रो मैटर है, खेत रो मैटर, खेत तो क्या थी क्या आई रो में। थाणे हुणाने कहणो तो यार, मेन मैटर है वो बताओ नी मने खेत रो, मने काई बाते बुलायो यहाँ। अरे वो तो यूं केवा थी थोड़ी वे गई। लड़ाई वे तो माने हुणे केवा री आदत है, केणो पड़े पुराणी बात है सब। तो अतरा दन थी लड़ाई रहा था, मन में कई देणो तो नी। मौको नी मिल्यो नी, आज केवो यो मन हल्को हो गयो। अबे वो बताओ मने मेन मैटर कई है, खेत रो मैटर, जणी बाते मु आयो हूँ यहाँ, साधारण वो निवारण अबे करां। अबे खेत रो मैटर बताणो है। हुणो खेत रो मैटर। हाँ। खेत रो मैटर यो है। पोर अणी खेत में, मु ऊबो अणी जगा में, काकड़िया रा वेला वाया। काकड़िया। ए वाया काकड़िया रा वेला। अणे कई करियो दिनेश है, नाम वेला अणारे खेत में लंबा कर दा। वाया कणे वेला? मैं। बीज दा वृक्षारोपण कणे करियो? मैं। वणे देख रेख कणे करी? मैं। खाद बीज कणे करियो? मैं। और काकड़िया कणे खादी? वणे, वणे। वणे। काकड़िया वणे खादी। काके नाम नामे के लंबा वेन सब वणे। वेला यूं कने आ, अणारे खेत में लंबा गई दा पूरा। मैं काकड़ा रो कर भी नी देखियो पतो। आखो साल काकड़ा खादी अणा। वेला मार वेला, काकड़ा अणा खादी कई। अतरी बेईमानी करा ई लोग। तो वेला रो केस वणेगा भाई? जदी कई, ई वेला ही बेईमान है पटवारी साहब। वेला रो केस लागेगा। कण पे? वेला जेरा वेला है, वण पे केस लागवा। अरे बाप रे, मन पे का केस लागेगा? या तो पुराणी बात है। या तो वेला तो हुकाई गया ने, उपड़ी गया ने, ये तो वेला मैं खेत में वाई दा उसमें। भूल जाओ, या तो काट दो यार, पेन लाओ। या बात पुराणी बात तो है। मतलब, वेला रो भी कई मैटर कोनी। कई हो, बात या तो खाली केणी थी, अणने थाने केणी थी के अशो एबलो आदमी। अरे तो मने कई बाते बुलावे यहाँ, मु के मेन मैटर कदी रो कई रियो, मेन मैटर बताओ मने कदी रो। मेन मैटर खाली? जो मेन मैटर है, जणी बाते मु आयो हूँ यां, वो मैटर बताओ मने, ताकि मु थाने सॉल्यूशन कर दूँ। पटवारी साहब, मेन मैटर मु बताऊं थाने। यो आदमी घणो एबलो, पहला तो यो। वो तो मने लागी रो कम। हैं? ठीक है। अच्छा था बोलो यार, साटा यूं। यो कई करे मालूम थाने? दो दाणकिया लावे ने, छोरा टाबरा ने, लाड़ी ने, सब ने लावे हाथे। ने एर खेत में नाना ने टोया ने भाटा सब वीणी लाई ने, ने मार खेत में फेंके। अणने को भाटा वीणे मार खेत में। तो भाटा रो कई करनो यार, थोईन वीणो, थोईन वीणो, तो भाटा रो मैटर कई है यो? भाटा रो मैटर यो है कि था दोई मलिन मार खेत में भाटा वीणो, चलो, चलो। मु भाटा वीणूंगा? हाँ। पटवारी हूँ मु, भाटा वीणे कई रहा थे, मने कई बाते बुलावे यहाँ, भाटा वीणवा ने? तो पटवारी भाटा नी वीणे कई? हाँ, मतलब अणने को के यो भाटा वीणेगा मार खेत में। भाई तू वीण, भाटा वीण फटाफट यार, मैटर सॉल्व करनो यो। मु का वीणूं थार खेत भाटा, तू वीण के मार खेत भाटा। तू वीण भाटा में। मु नी वीणूंगा भाटा। यो वीणेगा, एबलाई वेड़ यो करो, यो वीणेगा भाटा। एबलाई वेड़ मु नी करो पटवारी साहब, यो करो एबलाई वेड़। यो कई करे मालूम थाने? कई? वे मार में ती ने जंगल में ती रोजड़ा भरी लावे पिकअप में, मार खेत में सोड़ी दे, नाम फसल यो कर दी मार, गूंदी दी अणे। करे भाई। झूठ बात है तो। रोजड़ा रो केस वण रो अण पे। हाँ, रोजड़ा अण पे केस लगे जो कई। रोजड़ा नाम लई रियो बस में। यो आदमी कई कई रो, रोजड़ा भाई भरन लाई रो तू पिकअप का में। अरे मु कदी पिकअप, मु कला बहन लाऊं अंडे खेत में रोजड़ा के लिए नाखूं बुलाई ने। रोजड़ा माने परेशान कर रहा है कि। बाकी कहो कई। झूठ बोल रहे हो। कई सबूत है थारे पे? ये देखो, एड़ी पिकअप रा है, में ते वो वारी की किलो में ते पिकअप रा टायर उगड़ी रा नहीं, रोजड़ा पग उगड़ी रा। कर भाई। 2 मिनट रुको। हाँ। आज पिकअप में लाया करनी है बे, आपणे रोजड़ा कट है, रोजड़ा केस खत्म है, माँ पिकअप रो आज। पिकअप कई रही, खाद, खाद। पिकअप कई रही है। खाद नाखरी, खाद नाखरी, पिकअप आई, झूठ बोल रहा है, या बात खत्म, रफा दफा केस, रफा दफा केस। या बात नहीं भाई, दूसरी बात करांगा। हाँ, दूसरी बात करांगा। तो अबे मैटर कई है? मैटर तो अबार दी समझ में ना आयो मार, मैटर कई है? मेन मैटर यो है कि यो मार खेत में भाटा फेंके। बस। पटवारी साहब, यो भी झूठ बोल रो। मु तो थाने मेन मैटर। यो हेड़ो वहां तो, थाने में अब्बार क्यो है नी। तो अन्ने कई दो कि मार जमीन दई दे मन मारे। अने जो कब्जो कोई मिली, वा जमीन दई दे, लड़ाई खत्म। कर भाई। कई? यो वतई रो कि हेड़ो वहां तो, तू यहाँ वसे कई तो पड़ी गयो तो। वहां तो हेड़ो यूं। हाँ। झूठे है, यहाँ हेड़ो मान यहाँ तो। हाल तो और में ही मार हेड़ो, हाल तो पोरू दी वहां तक हेड़ो, वहां तक। वहां तक, अबे डबो। इरो एक ज निवारण वई सके। कई? नपती वेगा खेत री। हैं? कई नपती वेगी? खेत री नपती वेगा, नापणो पड़ेगा यहाँ तो। खेती नापणो पड़वा है, वेंडा, उबा उबा फैसलो कर दो नी, कई दो नी, वहां तक आई रो आपणो हेड़ो, कई दो नी। हाँ, नहीं, पटेल साहब, नापणी पड़ेगा जमीन। हाँ। जमीन हाँ। नापांगा, जमीन नपेगा, नापांगा जमीन। नापा कई देगा यहाँ, लिखा पड़ी हुई थी कि सरकार पुलिस आई तो इधर आ दो ही ना। आज नपती तो वेगा। अरे नपती करनी रेवा दो पटवारी साहब। थाई नपती कीधी के, तो यो हेड़ो अंडर आधा खेत तक चल जागा। ने मु नी सई रो कणी गरीब रो नुकसान वे। यो पेला ही गरीब, अंडर सोरा साबरा मोटा वैया है, वणा ने भणावा लिखावा रो खर्चो है, अंडे लाड़ी रो करतो मलक खर्चा अंडरे, रेवा दो, अबार नी करनी नपती। का रे भाई, कई करनो फेर? कई, कई करनो, भणा दो अन्ने सोरा, भणा दो अन्ने, फसल पाई जागा, सोरा भणई देगा बिचारो। का रे, क्या भण रा सोरा थारा? दो ही 12वीं पास हो गया, अबे एक ने सीकर मेलूंगा ने एक ने कोटा मेलूंगा। अरे यार, तू सीकर ने कोटा मेलवा की जरूरत क्या पड़ री? का? प्रतापगढ़ में सुविधा उपलब्ध है आपणे पूरी। कोनी यार सुविधा यार, सब वांज मेले तो मा भी वांज मेलां। अरे सब तो पेला मेलता। हैं? अबे तो आपणे स्काई कैरियर इंस्टीट्यूट खुली गयो प्रतापगढ़ में। अच्छा। अच्छा, स्काई कैरियर इंस्टीट्यूट? हाँ। वो बस स्टैंड मेरे पंजाब नेशनल बैंक रो ऊपर। हाँ। हातिमी प्लाजा में। बिल्कुल। स्काई कैरियर इंस्टीट्यूट बोर्ड लागी रो, आने देखियो ना। उस तो। मैं तो मु जई ना आयो तो कहूँ। हैं। मामा हमसे नानो जो है कि वनरे इंजीनियरिंग की तैयारी चल री वहाँ। अच्छा। वहाँ वने एडमिशन ले रखियो। अरे तो बिल्कुल साइंस वाला स्टूडेंट लिए तो खास है वहाँ। है नी? हाँ। और थान कोटा ने सीकर जतरी फीस लागी री कि वणी ती कम फीस में काम वई रो। थान कई कर रहा दो ही बालक? एक तो डॉक्टर की तैयारी कर रो ने एक कृषि अधिकारी की तैयारी कर रो। अरे तो यार तैयारी तो बिल्कुल वई री वहाँ। हैं। डॉक्टर बणनो तो वनरे नीट री तैयारी करावेगा, वटे कृषि अधिकारी वणी जागा, इंजीनियरिंग करावेगा, सब सुविधा उपलब्ध है। अच्छा। और तो और निशुल्क करियर काउंसलिंग। हाँ। यो कई वे? मतलब 12वीं बाद छोरा कंफ्यूज ला दे, हाँ, कि वणान फ्यूचर में कई करनो। हाँ। तो बिल्कुल ये आपने बई ने हमजावेगा कि फ्यूचर में कई करनो ने वा जानकारी देगा पूरी। अच्छा, मतलब आप भी कंफ्यूज वई रया कि आगे आपण कसी भणाई करनी सावे। हाँ। तो ये बई ने हमजई देगा, भाई तू यो सब्जेक्ट लेगा, थार भविष्य आगे, यूं? बस वो। अरे वाह यार, यो तो बढ़िया काम है, फ्री में हो जो यो भी काम। तो था वेंडा मती वो, हाँ। ने अब्बार स्काई कैरियर इंस्टीट्यूट पे जाइन एडमिशन करा। बात तो सीकर जतरी फीस लागी री के, हाँ, वणती भी कम फीस में थारा एडमिशन वई जागा। उनो और अवड़ी जावा री जरूरत भी नी पड़ेगा। हाँ। ने बाहर ती टीचर आया थका, स्टाफ भी बिल्कुल नयो है और इंटेलिजेंट है सब बिल्कुल। अच्छा। जदी के क्वालिफाइड स्टाफ है। हाँ। ठीक है नी? हाँ। हाँ, तो नपती तो वेगा। हैं? नपती रेवा दो ना बे, सोरा भणता जो आपणे कई, मने कई तकलीफ कोनी होती। नपती रेवा दो, आप तो जाओ घर, कई बात नी। हाँ, तो मने तकलीफ है नी, नपती तो करनी पड़ेगा यहाँ, फेर ते काले फेर दूसरो रगड़ो लई ने आई जाओ। अरे नी लड़ां, नपती रेवा दो भाई। नी, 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 लो अरे सालो। यार, नपती रेवा देता। हाँ, नपती वेगा, लो रजिस्टर पकड़ो। ले भाई, फितो पकड़ तू। जा। ले, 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 मन देता। ले पकड़, मु ले दो, फितो। लई जाओ। अरे, अब दूसरा खेत में कदा जई रो, अणा खेत में करनो खाली, वहाँ हेड़ा र वहाँ लगा। खबर है क्या? यहाँ के लिए ले थे मापा थे? यो यहाँ आई रो 45 मीटर। मतलब? हेड़ो यहाँ आवेगा बे, हेड़ो नी, दिनेश रो और खेत निकली रो थोड़ो और। यहाँ आवेगा हेड़ो? हाँ, हेड़ो यहाँ। अरे इसमें यहाँ? थाने मापवा में कई, कई मिस्टेक वई, हेड़ो वहाँ दे न। मापवा में कई मिस्टेक, यहाँ 45 मीटर लिखी मिला, 45 मीटर बरोबर मापूंगा मु दिनेश रे। अच्छा, 45 यहाँ वई रा के? हाँ। अरे यार, ये तो मिस्टेक वई गी यार। रमेदार आधो खेत चल जागा इतना तो। यहाँ तक आई रो खेत, रमेदार अतरो का दे में थी में। अरे कोनी, कोनी। थाने कई के मापवा में मिस्टेक वई गी। नी, नी, नी। था मिस्टेक करी रा मापवा में। हेड़ो वहाँ दे। नी, नी, मिस्टेक तो नी वई सके यार। यहाँ तो आई रो 45 मीटर तो यहाँ से नी। पेटीएम पर 5000 रुपए प्राप्त हुए। हाँ यार, हेड़ो तो वहाँ दे यार। हेड़ो वहाँ दे यार। अरे यार, अति टाइम पलटी गया यार, अब्बार तो कई रा हेड़ो यहाँ तो। कोनी, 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 मु तो कई रो कि हेड़ो वहाँ, तो सही शॉर्ट लागी रो हेड़ो। हेड़ो वहाँ दे, यहाँ कई ते, यहाँ हेड़ो थोड़ी, हाल तो और जमीन मारी में निकली री वेगा कई। हाल तो और में मारी जमीन निकली री। ना, हाल में तक तो नी निकली री। 30 मीटर। थाने 30 मीटर है, 45 के वई गी मन थोड़ी। हाँ, का मिस्टेक वई गी, थाने मापवा मिस्टेक वई गी। हाँ यार। अरे यार, हेड़ो यहाँ आई रो तो। हेड़ो के करे यार, यो सड़क निर्माण फितो लवई गयो मन। ए यार, रोड मापवा रो फितो लवई गयो। पटवारी साहब की गलती होई गी पीछे आती। अरे यार। हाँ, कई, कई साल में लई चलो। यहाँ नी है खेत, चलो। हाँ, चालो, वहाँ मने हेड़ो, वहाँ दे। में दे, में दे साल यार, में। हेड़ो यहाँ आई रो तो मारे। हाँ, हाँ, नी आई रो, हेड़ो नहीं, नहीं, यो फितो गलत आई गयो, कई रो। हेड़ो आई रो, नाक पूछो, चलो। हेलो, तो दोस्तों, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें और दोस्तों को शेयर जरूर करें। और अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और हाँ दोस्तों, वीडियो के बीच में हमने आपको बताया था स्काई कैरियर इंस्टीट्यूट के बारे में, तो आइए जानते हैं यहाँ से उन बच्चों का फीडबैक। मेरा नाम पीयूष गुर्जर है और मैं यहाँ 12th प्लस IIT JEE की तैयारी कर रहा हूँ और मुझे यहाँ की फैकल्टी बहुत ही अच्छी लगी है और मैं इनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। मेरा नाम वंशिका नागदा है। मैं यहाँ पर 12th प्लस नीट की तैयारी कर रही हूँ और स्काई करियर इंस्टीट्यूट के थ्रू मुझे बहुत सपोर्ट मिला है और मेरी ऐसी तैयारी चलती रही तो मुझे लगता है कि मैं इस बार नीट क्रैक कर जाऊँगी।